Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse khua dichi amüla jüre. Amüi jünirü ko jünilarüti, nührü khütoi amüsaba kuyangnü ro abi mübünung pümro. Khütoi amübü kuyang müro chinge palu kula püm dangkhidangnang, Tsingrangba yu khüdu nyichonung yaro, nührü püm te künyangre. Abüdongba Jisu Khrista yu yuchinungrü apüm abinü la müwajüng. Tsingrangba yu khüdu khinü ihsa müjangnü hiba anyi delang Abüdongba Jisu Khrista yunü tu yoro, hütsülanü lango tu sünyichonung mükamro. Azengtacho khüdu, Reverend Paul-nü Korinthrü yang thrachoba, anyüba Korinthrü akhi 4 arüh 16, 2 Corinthians chapter 4, verse 16. Hütsüngangnü ihrünü khodesü suza müling, ihrü shutsa akang hi changtsinge, ihrü amnü akang la nyümong mükhu asikangre, ihrü amnü akang la nyümong mükhu asikangre, Abüdongba yu khirü ko yuchirü abinü la müwajüsoh, dangkhidangnangre. Amüiba uwa, nü yu khüdu nyichonung, shutsa akangnü amükohnung, nü amnü jürong, ako ihrü lasih king khangduchang, nangko khangduchang, tongkhulam nung apüm chang bejang, nü chahnü müwangunung nünü trongba nü khehla biyo jo sürü ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Hiba anyi delang khai, Bible ihsanü khikong, hilanü, Tsingrangba yu khüdu, ihsa apümnü lümthingnung, ihsa akang la, amnü, Abüdongba-nü choliba hi asikang chinung shulüm, shutsa akang la, phamüling chongcha, adrong mütonung, ta hütsü, shutsa akang la, chingchirü roh-i, trarü roh-i, ringrü roh-i, ta amnü akang jingdang ala atsau külüpnung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü hiri apüm tsü khütang yobaba abinü, shirü sore ko, Reverend Paul-nü Korinthrü lithro yang thrachoba, anyüba, wakha la ihsanü tsitsa ngulile. Ihsa saying kangli, ihsa yangthsa, ako, la chong uchingoyang, atsau la, zisohnung changlang, Abüdongba Jisu Khrista-nü abi bekhyah la, ako, abi lümchung la, hiri apüm tsü tikehsohre. Phamüling shirüte, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa ala, hiri phamüling konü müzasohrü. Abüdongba Jisu Khrista yang amünyeu, amünyeu ronung thsa, Abüdongba-nü lang khangdujüre, ako khodesü abinü ihsa mübejüre. Nyitsarü apümnü, yutsirü thsang, müyutsirü thsang, hiba phamüling lanü, zipü mühle. Ako nyitsarü apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nyibi moro dashi, hiba limih müpehjü dashi, limih la liba, zuwa yuwa amütsa, limih la liba phamüling, la chotsü shirü du shirünung, tangi hiri shirüte. Abüdongba-nü ihrü la pehjüre, Abüdongba-nü ihrü la nü chobere bama, ta ihsa, amnü akang ala zachehsohnung nengdang, Abüdongba-nü hi khu, nyümong mükhu nü tsire. Phamüling khüdu kohchenge, adesü apa khüdunü yingyarü. Chenge, lango phamüling yusi amütsa khüdu lile, aya, khode khu tsinung, dangkhidangnangnü, ihsa mükaptarü, adesü atu apa khüdu ronung. Hi apüm tsü alimihrü jingkhi, ako hiri phamüling apüm tsü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, athrilenü yoba jüba roshirüre ta hi, kohchehnung nengdang, Abüdongba-nü ihsa jang tase khüdu jonü lile. Hütsüeko hila, yangthsaba David-nü sü, Nengsekhi 34, arüh 18 la sü, hita yonü lile, ihsanü, thali Nengsekhi 34 la tsü tu yoliro, Tsingrangba yunü yoliba, ihsanü thali nginung, 34, arüh 18 la, hita yonü lile. Suza lirüte Abüdongba shenthen lile, alongdi mülirü atümung abinü khümchore. Suza lirüte Abüdongba shenthen abi amünyi, ih pehjüko, mahkhang ih hita thsako, ko, khodesü mülümnung, tunüo David-nü yoba tsü, suza lirüte Abüdongba Jisu Khrista tsü arüh shenthen lile, arüh amünyi lile, nü phamüling lede, abinü, nü phamüling apüm tsü khamai pehjünung shulüm. Alimih la lirü tsü, kingi pong papa papa ronung, tangi hütsüri kohchehnung shulüm Abüdongba, nü amünyi thsa ronung, ako nü te aro pümba, Abüdongba Jisu Khrista-nü hiri phamüling apüm, chongcha apüm tsü kohchehsohre, hila. Nü nengdang, amürarü nyümongba tsü, khode nü khakhuji jüro, hütsü nyümong thsanung kohle. Khode nünü, chanyela, ih Abüdongba Jisu Khrista khyang khakujücho, nyümong ayung dangkhidangnang, nyümong ayung Abüdongba chela du biyo jünung ko nünü, khakujüjürünang, hütsü nyümong du tsü, nü nengdang phamüling adiuba, nü nengdang athsa tsü adiuba, nü nengdang chongcha adiuba, ronung kole, ta hiri apüm tsünü, Nü akang ala külüpchijüre, atüzü, nü amüjingdang tsüla, nyümong mükhu amilang kadudu kadure ko, Tsingrangba yu tsünü tsitsa yo lile. Hütsüko, khode nü lasih thsanyang, nü lasih la, akhimchi, phamüling liro, hütsütade du, Abüdongba Jisu Khrista yang khimülanung thsa kangre. Phamüling mülilanglang adrongbi ihsanü Abüdongba te müchotanung thsa. Lango tuwa yo amütsa mülilanglang Abüdongba mii müchanung thsa. Tange, hiroh-i bekhyah la du, Abüdongba Jisu Khrista te, asoba shangrü thsa, asoba mütheda, lango khüdu yuchi Abüdongba te yo, lango khüdu mülang Abüdongba te yo, lango khüdu mürü Abüdongba te du yonung, Abüdongba te shangrü thsanung bekhyah atsa, Abüdongba te kehtanung bekhyah atsa, abinü ihsa khyang hiroh-i jüre, hütsüko hila, langnürü, ade kheng khüdu apümnü mütheliba hila, Joni Eareckson ko nye khüdu, Joni Eareckson, abinü hita yonü lile. Khode akang tsü, longyüp tsü du linang ihsa zimenung kole, ta athsangthsila du Khrista ala müdhere ko Joni-nü tsitsa yo lile. Khode ihsa akang tsü longyüpnü tsü du linungnang ihsa zimenung kole, thsamenung kole, ta ihsa athsangthsila, phamülingla, lümdanala, alongdi mülibala, khode ihsa adrongbi hitari shirero, Khrista hütsütade du ala müdhere, Abüdongba Jisu Khrista te ala shangrü thsanung thsa kangre, ko Tsingrangba yu tsünü tsitsa yo lile. Hütsüko, ihsa apümnü, lede yuchicho roh-i, Josef arang yola lide, nü chenung kocho mah do, Abüdongba Jisu Khrista-nü. Daniel kih khanying shukula, kih khanying kula, rang yo chaba lide, Abüdongba-nü hütsüla nü mii nü chenung kocho mah do, Tsingrangba chah, tase kele. Daniel ko abi shangrü asang, michang la ta yade sü, michang yonglang münü yo chaba, ninglang ribaranda, nü mülaba yobanung kocho mah do. Paul asang bidashi kihtang la, züduba, abirü shide, tsingkhi nyübong amüla ronü, tsingkhi nyübongnü fanü jücho, hütsütade mii, Abüdongba Jisu Khrista-nü rokonü, Paul ko arüh aro shiderüti khümchonung kocho mah do, tange, hiri khu, Abüdongba Tsingrangba ala, tsitsa müdhesohrü, hiri khu Abüdongba Jisu Khrista yuje lile, Abüdongba-nü tore, Abüdongba-nü langnüreba tsü, yuje hiri khu ala tsitsa jürü, hütsünü, khüto ihsa yang phamüling roro, hütsütoi Abüdongba yang amünyeu, amünyeu do würe ko Tsingrangba yu tsünü ihsa te tsitsa yo lile. Abüdongba te chotanung atsauba tsü, ihsa apümnü yo-i khangla, phamüling tsü yo amütsa roba hi tsü, Abüdongba te chotanung atsauba. Ihsa apüm, müsi müla khang, phamüling tu müliba apüm dela, nü ying khüdi te khyang nyümong kusohrü, tange, tu phamüling roro, tu thsaro, hitade, Abüdongba Jisu Khrista te ala, ihsa akang la, Abüdongba Jisu Khrista te shangrü thsako ako ngutsire, ako Abüdongba rü calendar tsü. Ihsa müsuroh-i denü, Abüdongba-nü ihsa khyang chongyoba jüba, hütsüla ije nyümong khüdu khanglang khüdu, nyümong khüdu khanglang khüdu, shiro würe. Tunüo, nengsekhi, tsi khüdu sangreba tapu, arüh thüre thüro la tsü. Ih müsuroh-i denü, ih tu khüroh-i liba nungnang hütsü Abüdongba-nü chongjong yoba jüchoe. Ako nengsekhi tsi khüdu sangreba tapu la, tsitsa yo lile. Ihsa müsuroh-i denü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, Abüdongba Tsingrangba-nü, ihsa liba nungba, hiri phamüling batonung, hiri ronung, hiri hita thsanung, hita thsanung, apüm tsü chongyoba jüba, hütsüla Abüdongba rü calendar la, ihsa tsirü shire. Ako Tsingrangba-nü ihsa nengdang, atsa du müchire, atsa du chongjüre, atsüko. Abüdongba Jisu Khrista-nü hila, ihsa khyang tu chongyoba jüba, ihsa te khyang tu ro chiro, künyangsenü khyüchonung, ako abi te aro künyang, amüwanung la, nung la mütsa khyünung, Tsingrangba yu tsünü ihsa te tsitsa yo lile. Lede ihsa nengshi choroh-i, khode achangka langting, Josef amungrünü wüko Josef te, shase ringse, papa ringse, aya, adela ini Josef, abi akiro ka wünü kangrütsa, ihsa chingchinung thsaya angba, mülangchingnü, mükhukenü yade, Josef-nü amungrü te, eyang, nührünü ih thürüla, züdu soroh-i, nührünü nguchichoe, ih ih tsuchoroh-i, nührünü nguchichoe, ta Tsingrangba-nü atsa nengdang tu hi nguchichoe ko, ako amungrü te yochoe, mürü yang mado, ta Josef-nü, nührünü ih ih tsuba tsü, chami, ihnü nührü khümchonung shulüm, hütsüngang nührünü ih ih tsuchoe. Imarü künyangre ko, akünyang, yuse atsau du chomüchichom arüdo, Josef-nü. Ihsa-e langlang, nü tuepü hita nguchicho, nührünü hitaba thsako la, chorü yang yo thsanung, ta Josef-nü, chünye nyümong. Ihsa künyang shirü tasoba hi, nührünü ih tsucho changlang la, nührünü ih hütsü nyümong, aparü kheh la müi tsure langlang, ihsa mükhümchonung thsako, Abüdongba khyang anengse jang, ako yonü lile. Hezekia-nü sü, khode abi, asünung thsa, sangnang pehcho, alongdi müliba khüdu shiro pehcho, hütsütade Hezekia-nü, ihnü shirüba phamüling tsü ih nengdang atsauba thsako, ih hiba phamüling müshirü choi langlang, hiba atsa müshirü choi langlang, ihnü Abüdongba Tsingrangba atsa langnü, Abüdongba te kihchinung thsa bekhyah atsa müroba thsako, ih nengdang sangnang mütoba hi, asünung thsa mütoba hi, ih nengdang atsau thsako Abüdongba ko anengse jüchoba, ihsanü, Bible la khütang tsitsa ngu lile. Tsingrangba-nü, ihsa asang tsila, lede tore. Ako hiba phamüling tsü Abüdongba-nü, müngu ko, mücho bebü, abi thsachirüm chiyale ko mah, Abüdongba-nü püm tingyale, Abüdongba-nü nü akang, ih akang, khümchonung, khüilangnü khüta ronung, ko khüilangnü khüta nü chehsinung, hiri apüm tsü mütheyare thsachonü, ihsa, ringkhang dükhangnungba nengdang mah, Khrista khyang ihsa akang khakujejüba, Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngunü, tu tsua yo amütsa roro, tu phamüling roro, hi khunü, ih alaa, amüchingdang alaa külüpjüre, hi khunü Abüdongba Jisu Khrista-nü ihrü kukhi, ihrü mülung ko, ihrü akang alaa tsire ko müdhe, Khrista yang amünyeu, amünyeu wünung. Atang tsi khütoi roro Abüdongba khyang du anengse jünung. Phamüling alümthingba khütoi roro, hütsünü ihsa akang, ta chere ko Abüdongba te du yonung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa müsuro-e tenü, ihsa akang la shirünung, tuturü liro, abi calendar la, yo yo bajaba hütsüla. Tsirü chile, ako abinü shir, shari ko dunü, akang lang, ayong tsü hiri phamüling apüm lanü, tsipu no tsire, hütsüeko. Ije müling mah, nü müling ko talüm, nü khüde yaro, Abüdongba ren mü, hütsüla zele, Abüdongba-nü no, nü no zele, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü lang nünung, Abüdongba Jisu Khrista-nü, hila abi yunü yoba tsü, rivüra Paul-nü, Korinrü, yusirüti te yoba tsü. Khütoi ihrü chongcha mütolo, hütsütoi ihrü amüla, nyümong mükhu ihrü asi kangchirü tsü. Ihrü suza mühle, nimi shutala suza mühle. Aya, ihrü bekhyah la hita shirü chomao, ihrü bekhyah la hita romao, ih akang ihrü kukhi nengdang du hita romao. Ihrünü lümthing mühle, tunüo hütsü khunü, ihrü akang la, ihrü amüla, alaa asi kangchire. Ihrü suza mühle, asi kangchire. Ihrü amünyeu, amünyeu, Abüdongba yang rore ko, ihrünü Abüdongba khyang du anengse jüre ko Paul-nü, Korinrü la liba yusirüti te yocho, yu khüdunü ihsa te changdare. Khüdu-i nü yuchiko, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü, müwajang, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü yula yo licho kyo, limih tsua yo amütsa, phamüling papa, tsangnang müpo müro, along müzi, ilüm suro, alang papa mütote. Ihrü amüchingdang la, alaa asi kangchi, nü te shangrü tsü ako ngubanung, nünü ihrü khyang, anyichehba jüreba nü neng alaa sere. Hiba anyi zelang khüdu-i nünü yu nyichoko, anyichorü apüm nünü alaa müwajang, nünü kutsap yobajang. Ade ihrü, hiba yu nyichoba tsü shotsi te Khrista chomang langnüba ihrü apüm te zelingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du tsü. Amen. Nü ite ling aromang zarore, alaa mürürü rode ite ling atorü ko, atbachi mülide, sumüzerürü